امان اللہ، داسہ مالو پاریس کہ دیر کہ بندغ مشکل مسنے۔ دہنو کننگ متنے۔ داسہ ہر گڑا بھازے، لیکن پدا ہم شکر کشپسہ، دافتا باٹن پس۔ بس خواجہ نا مار، او پین شے اسے۔ ہو، واقعی۔ او باٹن آئے۔ رزق چوکا ہمودے۔ او ہمر کے، اودے نن تپنہ طریقہ ءِ اونا۔ او تیک بھی تیک، لائق مریک۔ ہو۔ اگہ او کھسفی بھی کھسفک۔ بالکل۔ اگہ بند کے بھی او بند کیک۔ ہو۔ ہندا پڑینک آتے، چشم آتے بھی۔ واقعی۔ او بھلو اوٹی ارے۔ میوہ۔ بے شک، بے شک۔ اللہ نا بھلو، اللہ نا اسہ طریقہ ءِ بھاز چائے۔ بھلو طاقت اسے اونا۔ دنیا چلیفوک۔ او آباد مریک۔ ہو۔ اودے آباد کیک ہمو۔ کیک تہ۔ دہنا اینو اڑے کنے دا خیکنے و یا فلانی تو ہنا، فلانی تو ہچ افک، بھڑ بھنگ۔ یا ارغ بارنو یا چاہ نا پیالہ کنے تسنے چاہ ٹی کون۔ اڑے خدا نا گنجاکو ہنت نے تس تو نے تس نے۔ اللہ مونے نے مون کے نی او ہم پاپہ بندغ آتے شکر کشے بندغ، شکر کشے۔ نے تس نی کنگوس، گڑا نی انت شکر کشپیسہ؟ ہرا شکر کشتو دا نعمت آتے اللہ پھلی ہرا نعمت آ کار۔ جانا بھی لگپک ہمو گڑا۔ صحیح پاسہ۔ خواجہ نا مار، جانا بھی لگپک۔ اخہ نی کنگسو بیکار ہنا۔ واقعی۔ ہنو اف باف مریرہ۔ امان اللہ، دا مش تا ہنا اسہ وخت اس دا ہمیڑے مسو، دا مش تے ٹی دارو انت مریک، دارو؟ دارو خواجہ نا مار، پین دارو مرے مف، کلپورہ مریک۔ ہاؤ، کلپور انت او بھی مش تے ٹی ارے۔ صحیح، ہاؤ، کلپور، پین؟ او خواجہ نا مار، خرینی دا صحبہ یا نی کن تہ پھڈ اکن آ جوان۔ ہر گڑا کے صحب نا مہالو تو چھوڑے، وٹی سے ٹی پدا پالائے، موچاتے اینگی بٹ، پچ اسیان مزا مزا تا گلو کر، پدا ہر۔ او نا جان کی ہم گڑا کہ نا ہراتم بیمار مسوس کنہ کہ ہر وخت کن؟ ہاں، کنہ کیلم او بندغ ءِ خراب کپک۔ پائے گڑدہ غاتے دیر بھاز کننگ دا۔ دارو آن بارو کلپور ارے۔ دارو دا پساری دا ایہنا پٹی آ گھور تیرہ۔ دا مش تے ٹی کنے پار دا، نما مش تے ٹی ارا داروک مرہ، ہموفتا پارکہ۔ ننا دارو مرے، کلپور مرے۔ کلپور مس، ہو۔ ہیشرک۔ ہیشرک بھی ارے۔ ازغند۔ ازغند بھی گڑا دے چارے۔ کسانکور۔ ہتنٹ کسانکور۔ ہو۔ پرے مند۔ پرے بند۔ دا بھی ارے۔ ہو۔ ایلو گڑا پین استا کا بفک گڑا۔ آلونج مریک مول ٹی۔ آلونج، ہو، ہو۔ اونا گژغے، ہمو گژغے تا خسالے کن۔ او گژغ تا بھی ارے۔ ہیشر کنت کاریم تیک ہیشر؟ ہیشر خواجہ، ہیشر دہنے نا اونا ماسے ختا۔ ماسے ختا، خلس یا مچی کٹ کٹ کتہ۔ صحیح۔ ہنو چلاک تہ بھی پین تن ہنپا چلات تہ۔ تالی سے ٹی یا وٹی سے ٹی چھوڑے، چھنک کتہ، کتر کتہ دہن۔ پدا ہموفتے چھوڑے، پدا صحب ئنا ہموفتے کنک۔ پالائے تا، کنک، دا نا نتا دا دڑد، دا پھڈ ئنا نے، نفس نا انت گڑاؤ۔ از دے ارا دے نی کن۔ نن چا کپنہ، ہیشرک آن بارو انت ارے خواجہ نا مار۔ نی وخت اس بیمار مسس انت کو ہلا، ای مالو کنگوٹہ کریٹہ۔ مخلوقات تسٹہ، اے لوہ لنگاتا۔ کریم اسٹ کیرہ ہمو تو ہناٹ۔ لوہ لنگاتا محنت کرینہ۔ دیگ سلاٹہ، ڈوتے سلاٹہ، تھالی تے۔ ہر گڑائے پاٹ بھی ہیسنہ۔ سڑک آن خلتے بھی ہفیٹہ، کراٹہ۔ کل کاریم ءِ خواجہ نا مار، چاہ بھی کریٹہ۔ چاہ ای کریٹہ، واپا ای تینا پاوہ، ہنین کرینٹ۔ ہنین خراب ءِ بھاز۔ ہنین آ بتری۔ پائے، بھاز ہنین کرینس تا۔ ہنین آ ننے وڑپہ۔ دا ہمہ کاٹمانے شونٹ دا چاہے۔ ہنے کہ ہوے کہ پیالہ ءِ ننا سرے چغلی۔ اڑے او ہم پیالہ ءِ بڑپہ خدا۔ بشیفنے پیالہ کا ہے پیسہ کنیرہ۔ گاڈی نا مزیا بلڈوزر نا۔ پیالہ ٹکو ٹکر مسک اڑے۔ خدا دے ہلا خر کرے کبا۔ شوگر ءِ بڑا افیک نہ دا۔ او مسلمان۔ نن وا بے خواجہ کنگن آ گگی و اسو گگی آ کنے۔ تو تمارا مسلمان۔ بھائی شاپے، بورو شاپے سے زیادہ۔ ہاں، او بور نا پات، او پین اسو خواجہ۔ بندغ اس او نن ٹی خوشار اوار سوار او۔ بس اوفتے ہیت آتے لے، مسترا پتم کا تیرو۔ او ہیت آتے لے۔ ہندا دارو تا ماشاءاللہ ہیتے کریس۔ یعنی دارو بندغ بیمار مس ہمو ٹائما کنے۔ ہو۔ دا پشہ مشہ دا کنگرہ نمے، ملیریا مسہ گڑا انت کنگرے کہ؟ پشہ نا ایلم او دارو نن تو اف پشہ نا۔ گڑا ہمونو پائے دارو سرے بندغ خڑیرہ تینے۔ ہنو چرپ بندغ کیک تینے تیل لامبا۔ اوکا۔